นี่คือเป็นภาพสะพานสลิงพี่น้อง สะพานสลิงข้ามน้ำพุง บ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล ลาวนี่ เขาเจ้าสิมัดสลิงเสือกไว้บริเวณกกเดื่อ กกเดื่อเลยนี่ กกหมากเดื่อบักใหญ่เลย บริเวณทางข้ามน้ำพุง บ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยได้ ตอนนี้ผู้ข้าก็ไปขึ้นสะพานเทิงๆ ได้ สะพานด้านหน้าของถ้ำผาเพิ่งได้ มามันผู้ข้ามามันมาเจอนั่นได้ มาเจออันฮังแตนพี่น้องมามัน ฮังแตนมงกลางไปเลย นี่ก็ถ่ายไปก็ซ่องๆ ลงไปได้ ย่านเจอฮังแตนคือนั่นได้ นี่คือสะพานสลิง สะพานข้ามน้ำพุง บ้านม่วงคำ ตำบลนาตาลได้นี่ ใครน้ำหนักหลายก็คือสิบ่ไหวพี่น้อง น้ำหนักน้อยคือเป็นตะมาย่างไปเลย ผู้ข้ามาช่วง มามื้อนี้น้ำแห้งเลย บ่แม่น หน้าแล้งพี่น้อง แม่นหน้าฝนนี่เขาเจ้าข้ามสลิงเลยนะ เขาเจ้า มันสิมีสะพานไม้ทางใต้ไป เขาเจ้าขวาง ย่างขวาง นี่คือสะพานสลิงทางเทิงของอันท่าแพ ท่าแพพี่น้อง ใต้ลงไปพู้นสิเป็นท่าแพได้ ใต้ลงไปสิเป็นท่าแพ บ้านม่วงคำ ตำบลนาตาลได้ ว่าง่ายๆ คันแม่นคือผู้ข้าออกคลิปไปนั่นแหละ สร้างเป็นฝายน้ำล้นไว้อยู่บริเวณท่าแพทางใต้เนาะ เฮ็ดฝายน้ำล้นทางใต้ แล้วก็ เฮ็ดล่องเรือล่องแพขึ้นมาทางเทิงแบบนี้ ปานขึ้นประมาณ 2 เมตรพี่น้อง ก็สิคักน้ำอันนี้ เพราะว่าน้ำพุงอันนี้มันหอมเด้ น้ำทางเทิงนี่ ถ้ำพุง วัดถ้ำผาเพิ่ง บ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยนี่ น้ำพุงมันหอม บ่ได้กว้างคือบ้านเต่างอยได้ ถ้าสร้างเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ของอำเภอเฮา อำเภอเต่างอย หรือว่าตำบลนาตาล บ้านม่วงคำนี่คักได้นี่ แล้วก็มีการล่องเรือล่องแพ แล้วก็มาเซลฟี่ หรือสิน้ำหลายก็มาโดดน้ำอาบน้ำก็ได้ ว่าง่ายในสะพานสลิงเนี่ยนี่ ถ้าเมื่อน้ำมันลึกฮอด 2-3 เมตรก็โดดน้ำได้นะ ในสะพานนี่ ว่าง่ายๆ มันมีน้ำ ถ้าเฮาปานท่าแพได้เนาะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวตัวอย่างแบบบ้านกกโดก กกปลาซิว หรือว่าเฮ็ดฝายน้ำล้นแบบเต่างอยเฮา บ้านเต่างอยเนาะนี่ บรรยากาศก็สิคักพี่น้องนี่ นี่คือสะพานสลิงข้ามน้ำพุง บ้านม่วงคำ ตำบลนาตาลได้ มื้อนี้ผู้ข้า ปานคำผสม มื้อนี้มาผู้เดียวได้ พามาเบิ่งสะพานสลิงข้ามน้ำพุง บ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล บรรยากาศคักได้ น้ำแห้งมื้อนี้